Terima kasih lenga doho e. Wa'ur mai menam ara nahu nggom doho re. Ha, nahu yakin dan nahu janji nggom doho re di ma ndadi artis. Karena dua mbua pa ese wawo dunia ke di ma ndadi artis. Ma bona labo ma gaga, ede pa. Nahu di ma latim nggom doho ke ni sampe loam acting karena nahu ntau pengalaman waktu di Jakarta re. Bune ja penampilan nahu, wa'ur cocok ndadi artis re. Siap kamera re, weha kataho si doho re. Di tio si ba nahu nggomi re, wa'ur cocok ndadi artis re ni gaya dohom re. Tinggal nggomi re, action kanari pa ni. Coba batu jap nggahi nahu ke, gaya cuek sekali re. Pahu wili, pahu wili. Gaya bahagia sekali re. Oh, wa'ur cocok nggomi ke ndadi artis ni. Ma ne'e si ndadi artis nggomi re harus batu nggahi nahu ke. Nggahi deka kaim nahu re, tiloa na'e nawa ni. Kau si ba nahu kasadi pahu nggomi re, kasadi pu pahum re. Kau si ba nahu kambani pahu re, kambani. Kau si ba nahu katera re, katera pu pahum re. Pahu nggomi re, cocok ndadi parampo eda nahu. Tiwara bune na ede. Iyo ni, yang penting kan ndadi artis nggomi re. Siap ro? Action. Aina lampa kandede hasa e, lampa au si ma mapu bune elo fo'o nggomi re. Kakiro jap sarumbu bune fu'u ni'u kani ake lampa nggomi mapu umpe ampe bune dou ma da ngaha pidu nai ku, ma ne'e ndadi artis atau wati? Lampa kana'e gaya nari jap sato'i ni, ake nggomi lampa sama la dou ma lawa ombo ku, au bune dou ma to'i ka kani dekan baju bou re lampa na'e gaya, nggomi lampa bune dou ma lawa ombo, ulang, ulang. Tampu'ur ke. Oke, siap. Action. Ira hasa cina e, ma wa'ur kalosa ilmu dou ma nggende. E, lampa dou ma nggende lampa kandede hasa e, laina lampa di ma ndadi artis. Au lampa nggomi re sama la dou ma raho kasi ade dou. Kabune ku. De wa'u jara tei ba nahu re hasa, masa da lu'u ba aka mu cina e. Lampa kanari-nari ndake re salo upa lampa re. Ai ja walin lampa bune dou ma nggende lenga e. Laina di ma raho kasi ade dou ndai ke. Na coba wa'u na, nahu di ma lampa na. Wajo lampa ra, pala lampam re ain sampe kana'e kaim nawa nahu, ede pa ngoa ba nahu re hasa e. Wati e. Jaga. Wajo lampa ra, action. Ncihi ra lampa hasa, ain kapili tuta nahu nggomi re, aina lampa cingi canga nggomi tuar re, ba loam lampa kasida bune jara nggomi kaim na'e. Ba loam lampa kasida bune jara kaim na'e, batu jap lampa nahu ke tuta, tuta. Tiwara beban, lampa santai, guys. Lampa kasida nggomi re sama pala mpa'a-mpa'a kaim nahu. Tiwara ma lai pemain Jerman la Rudiger re, ma rai mpa'a-mpa'a kai Jepang. Sedangkan nahu ke, la Cristian ku wa'a ku de. Tiop ke, gaya siu ke. Tiwara beban cina e. Ga malum ke Cristian. Tiloa mu main-main rawi ake hasa e, harus serius nggomi re ma ne'e si ndadi artis, wati si ca'um ra ain kamaki nahu. Midi, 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 e taho ra, ncihir lampa. Bau wali si Klose. Nggomi ke ngeri loam hasa e. Ma bade nggomi la Cristian, nggori isi na gol, ka rai kai ipi na honcun, de alan riman, cou ron ma tein ma bade si? Nahu cina e. Cou wali? La Messi, la Messi nggori isi na gol, rai ala na riman, ka cou ron ma tei na? Tei ba nahu cina e. La Neymar badem nggom doho, nggori isi na ba ka joge, cou ron ma lati wea na joge re? Nahu cina e, lena dou. Ne'e ba nahu nggom doho re, masa nahu ke tei ncau ku dou luar negeri, de nggom doho dalam negeri jadi tei ba nahu ni. La Neymar, la Messi, la Cristian ka tei ba nahu ka. Ede terkenal kai si doho, pai tiwara nahu tiloan terkenal ndede. Wow, ain kawao e wou asam re. Ota nggom doho re setengah made di kaloa si, la Messi doho ka sanai pa na loa lalo pa. Ake si doho wara ntar wara ni ti kawara na nahu. Iyo, cou ra si nahu ne'en kawara labo dapata na nahu. Kone cerita cowa nahu ake taho pa di ma motivasi nggom doho ni, ando japori cerita poda di ma motivasi meni.